Fey ta küme llemay tami nentun tami dungu, ta kisu ngünewün ta mülenolu ta che. Müley ta elpelu tañi elupetew ta kewün, wülngiñ ta kewün, mellfü llemay, küchümtulmangey tañi longko, ñi piwke, femngechi mu may ta kimürpuy ta dungu ta che, felekerkelu ta fütakeche yem. Iñche ta niefun ta kuku, chuchu ta kimpafiñ. Ta fachantü ta kuñifall domo ngen, newelafiñ ta fütakeche yem, newelafiñ ta ñuke, newelafiñ ta chaw, newelafiñ ta kiñe weku, kiñe malle ta newelafiñ, kiñe kaka ñuke ta newelafiñ, chem rume ta newelan. Pichikeche ñi metatun nien, kayu domo metatun niefiñ, metatun domo, epu wentru püñeñ, kisu ñi lamngen nulu petrukeyem ñi epu wentru püñeñ niefiñ. Niepenoli nga ñi epu wentru püñeñ, ñi pu domoke püñeñ, re ngüman chi rupakeafun antü, piken. Fey ta weñangkakerkey nga ñi piwke nga che. Fey llemay, elurpunew ñi ñuke yem, femngechi elelenew dungu. Chew am mi miyawün, kiñe küme rakiduam mu nga amuaymi, pienew nga ñi ñuke yem. Chumngechi metatun mi küme kintuwületew, küme nga tangküafimi. Kisu ngünewün ta kimlayafimi ta dungu, kisu ngünewün ta mülelay ta dungu. Eluaeymu ta dungu ta ñuke chaw, eymi ta kimafimi ta dungu, pienew ta ñuke yem. Femngechi ta nentuleleyu ta dungu, ta felelu kay ta dungu. Feley llemay tami nien tami chaw, eymi tami ñuke chi. Ta pewmangen ta küme ta kintuwülputuleaymi may tami lepün, pinieleyu chi lamngen. Fey pu, mañumeyu ka, papay, tami feypiel tati, ka tami pin mew ta eymün wüla am ta tüfachi dungu ta nütram, chaw, mapuchewen am ta iñchiñ tati. Fey ta femiyawiyiñ, fantepu ta pu wekeche kimwetulay taiñ dungun pingey tati, fey welu petu küpa kimtuy ka che, fey ta ka küme dungufiliyiñ ta iñchiñ. Fey mülen mu ta fütakeche petu kim mapudungulu, kucheke papay, kucheke pülle, eymi llemay tati, petu kimimi ta mapudungun, petu mapudunguymi, kimnieymi ta dungu, fey ta müna fütra falin dungu tati. Fey ta femimi, fanten mu tati petu falintungetuy taiñ dungun. Doy falin, doy kümeay, iñchiñ taiñ mapuchengen ta kiñeke mu ta rume illamngekefuiñ, welu ta fanten mu ta doy petu newentutuiñ ta ka. Tüfachi dungu tati ka, pu che, pu wingka doy petu yamtueñmu na. Femngechi tati. Ta chew püle mapu ta müleymi, papay, tüfachi Puel mapu tati, feychi püle ta? Ñi Puel Ngulu mapu mülen reke ka, porque yungechi kay küpalu iñche. Tañi lepün, rüf ñi lepün tañi pingen, fey ta comunidad Aucapán, Linares, ñi witrunko, fey ta Chigawko pingerkey tañi, fey tati mapu. Chigawko. Chigawko. Feychi witrunko mu ta mülen. Ta fachi püle pimenew tati pagre, fey mu ta amuaymi chi, amulayaymi chi, pienew tañi pu pichi üllcha tañi miyawülel. Fey llemay. Fey ta amuan pifiñ. May. Amuan ta tripantu, ka kiñe tripantu ngemean, may, kamel fey amuwelan pifiñ. May. Ya rume kansaken, fey ka, rume felewelan, fey llemay, kutranchengewen, fey ka, y femiyawelan, fey, piken. Fey. Piley ñi rakiduam. May. Femngechi rakiduamlen tati, lamngen. Fey. Ka mülele ta dungu ta küpawelan ka, fey, müte kansaken. Fey. Fey, fey ta, eymi ta. Femnierpule may ñi pu metatun, may, femngechi kom küme ayüwünkechi küme kintuwülputulimün. May. Metatun ñi pu yom, wentru ñi domo, fete ñi pu yom. Fey. Ñi pu wentru püñeñ llemay, femngechi ñi awkadi engu. Pewman küme felepe pinefiñ engu ka, piwkentukünüy ñi metatun ka. Kümentuymi tüfachi küdaw, lamngen, ta iñchiñ ta trawüluwmekeyiñ mapuche, petu kimtuiñ taiñ dungun, kimeltufiyiñ pu wekeche, petu ñochikechi adümtuy? Feychi dungu ta kümey, kümelay, chem piley tami rakiduam, chem pileafuy tami rakiduam, papay, feychi dungu? Iñche ta chem pileafuy kay rakiduam, ta pewman ta doy küme kimean, pu mapuche chileno küpalu pingey, fey ka iñche kay ñi chaw em chileno lle. Chile mu ta tripapafuy tañi chaw, ta yallerpanew ta Argentina mapu. Ta femngechi küpan che ta iñche. Cholchol che tañi mu ta küparki tañi chaw em. Cholchol che. Fey mu ta küpan pi. Elepele tañi fütakeche yem, tayu Segundo Calfuqueo pingelu tañi malle ta Chile ta mülewi. Ka müley ta Óscar, Óscar Calfuqueo pingey, ta pekefiñ. Fey ta mülen ta Chile pienew. Fey, fey. Fey ta iñche ta kimlafiñ ta rüf chem lepün mu tañi mülen ka. Fey, ngemekelaymi tati mülen? Ngemekelan. Fey, fey. Ngepakelay kisu engün ta? Kisu engün ta, ñi tío ta ngepay, malle ta mongelelu ngepay. Fey, fey. Kiñe küyen ngepay. Kimfimi? Kimfiñ. Fey, fey. Tüfachi ta afchengewetuy, fey ta newelafiñ ta malle, newelan ta chem no rume. Fey, fey. Welu niekeymi püñeñ, alün püñeñ. Nien tañi pu metatun, fey mu ta fütralken tañi piwke. Fey, fütralki tañi rakiduam. Ta kutrantukelefule tañi piwke. Chumngeafun ken, chumngechi nga ngoymangekele nga alwengechi fütakeche yem, chumngechi nga kimtulngen ñi kefuleken, ngümanakümuwken. Kiñeke mu nga weñangkükey ñi piwke. Felen ta mongen ka. Fey ka mongelen. Fey ta tañi weche, chem mu ngümakeymi mama, ngümakelaymi, iñche afkadinieyu, pienew ñi weche, iftalketuy ñi rakiduam, petu ñi witralen, konümpan chumngechi ñi kimeltuetew ñi fütache, ñi ñuke yem, weñangkey ñi piwke. Femngechi kenochi, lamngen. Feyürke, fey kay ta mapu kay, papay, chumley ta mapu tatiw, müley ta ngillatun, chumngechiley ta dungu? Felelle may. Iñche ta 10 tripantu ta miyawün ta ngellipun dungu mu. Fey, fey. Lukutun dungu mu. Fachi püle pingen. Fey ta amukaymi, pienew tañi afkadi, niewelafiñ ta afkadi, ka fey ta doy 10 tripantu mu elenew ñi afkadi, elelürpuenew ñi pu metatun, pichikeche elelürpuenew, welu tremümfiñ. Pütule may, mongen pene ñi metatun, fey, chumten nga ñi mongekonkülen, dungunieañ ñi pu metatun pileken, fey, dungunieken ñi pu metatun chumngechi ñi kümelkayawal engün. Fey, fey. Welu küme felingün. Fütakeche engün. Welu küme felingün. Fey, küme felingün. Küme felingün. Fey, fey. Küme felingün. Chumal ta wesa felingün, wesake pikenewün pilan. Fey, küme dungu witranierpuyngün. Chem rume mantafiñ epu wentru püñeñ. Fey nga ñi küfütu witratripayngu. Fey, fey, fey. Fey nga küme femngechi kenewlu. Fey mu ta mañumken tañi pu metatun. Feley, papay. Felelle may tañi yom tati lamngerke ta miyawülün tañi epu pichi domo, fey, ka femyawülün tañi kiñe wallpalu, kiñe awülpan. Fey ta lelfün mu ta müleymi kam waria mu, no kam? Waria mu. Waria mu müleymi. No, fey, fey, fey. Ta mülepan ta waria mu, eyew ta mülelan ta waria mu. Fey, fey, fey. Eyew ta kisu tañi lelfün ta mülen. Fey, fey, fey. Fey mu ta mülen, waria mu ta mülelan. Fey, fey, fey. Mülel tañi pichikeche tañi miyawülel, fey mu ta kom müley ta eyew kisu ñi mapu. May. Kom feley. Feyürkelle may, papay. Kümey ka tami entun tami nütram tati, papay, fey ta pichiken ta doy kimuwiyiñ ta ka, ka küme mañum tami wülün tami dungu ka, tami entun tami nütram chi tati, fey ta duamllemay fey pipen tati, fey ta grabangey, fey ta ñi allkütungetuam ka, allkütungetuam, fey ta müley may wekeche küpaley, ka küpa kimtuy ta dungun, fey ta ka allkütulle may tati. Felekerkey, fey nga taiñ pu wünen pingey, piay engün ka. Fey tati femngechi tañi nütram, femngechi rakiduamniekerkey, femngechi mongelekerkey, piay engün ka. Femngechi tati, papay, fey ta chew piamun, fente ta kümey tañi nütram, ka pewmangele ta ka küme feleaymi, papay, küme putuaymi ta ruka mu, küme putuaymi, ta kake dungu katrütukongelay pewmangele. Fey ta mülepay ta tüfaw tati, ka epe wechuley ta dew, wüle mülewey ta küdawal, ka viernes mu ta wechutualu. Femngechi tati. Sentita pichaporo wülelen ta. Fey. Na umalin wesake pula fillingka. Fey. Tükelay piren, fantewi ta piren tañi ruka mu. Ta may may. Fey püle epu pichike feley ta pukem. Tükey piren. May. Konünelay. Fill tripantu felekey ti? Fill tripantu. Feley. Welu ta pewü ta fey ta rupa ñoke feley ka? Kam felekey müten pewü walüng? Pewü ta küfi ta piren ta küme künoy, ka müley kachu doy. Fey. Ñi pichike kulliñ dewma niel kom. Küme ta tutu engün, fey. Küme rupa pukemle engün, ta küme felele engün. Eymi kay ta fachantü mew ti piaeyu ta wüle wiñolepürakuleaymi may tati ta pewmangen ta küme putuaymün, küme ta kintuwülputuaymün lepün. Ñi kemi chawchi ta mongen nieymi, mi küla mongen, nieymi chafkadki. Mi muche ta nin tafkadki, pewmangen ta küme ta kintuwülputun ta mafkadki. Chikeche ko. Tañi chaw, tañi ñuke ka mongelingu, ta laku kuku em ta kimlafiñ, kimpalafiñ. Welu ta iñche ka ñuke ta mongeli. Ka iñche ta ka lof mu ta mülen. Lelfün, waria mu ka müna rupaken, welu ka lelfün ta iñche ta tremün. Femngechi ka papay. Femngechi tati papay, ta fey. Fey ta iñche ta, tati mañumaeymi ta dew. Fey ta ka küpa ülkantuan pimi, küpa ülkantulmi ülkantuan. Ya, iñche ta kiñe ülkantu ta nentulelu. May. Taye, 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 anay, taye, anay, taye, anay. Ngulu, ngulu mapu, ngulu mapu, chepa, anay. Fachi püle, fachi püle, piyenew nga kümeke püñeñ anay. Fachi püle, piyenew kümeke püñeñ. Wimanagüm, wimanagüm, mangani kawey, llüllawün nga firafün, faychi fürpan, faychi fürpan. Wingkul monga, wingkul monga. Llüllaliwen, llüllaliwen, tripapün nga, tripapün. Faychi fürpan, faychi fürpan, mawida monga. Iñche may, iñche may, faychi püle piyetew mo. Kümeke püñeñngew ñi willi mapu nga, willi mapu, willi mapu, pingi ati mapu nga, akun nga. Welu chemo nga, welu kintu, welu kintu, welu kintu, welu kintu, tuwenu nga kümeke püñeñngew. Imo nga, lokonchereke nga, kutrarupaya patun. Imo nga weñangkü, weñangkütuy nga ñi puke nga tamuene. Fachipüle pingen mo, fem yawpan nga ti, pingi tañi ülkantun tati, fenti pi tañi ülkantulelay. Fey ürke papay, küme mañum tati, wüne asidami ül, antü pu ta nge allküñewelay ta ül, kuyfi fütakeche küme ülkantukefuy pingeki. Iñche ta kuyfi allkükefun ülkantun, kisu ülkantukelay, ka ñuke ka fempukelay. Welu kuyfi ta allküñe. Iñche ta petu ülkantulelken tañi pu metatun. May. Ka nentulkefiñ engün ta tayül, may, tañi longkontukuyal engün. May. Nentulfiñ ta wüñpe tayül, ta nentulfiñ ta liwen, ka nentulkefiñ ta elpelu tañi mapu tañi tayül. Mapu tayül ta pingeli la. Nde may elelu nga, elelu, elelu nga. Nde may elelu, elelu nga. Elelu nga, elelu nga. Nde may elelu, elelu pingerkey. Imay nga neweñbe, neweñbe, neyañew, elelu nga, elelu, elelu nga, elelu nga, elelu. Tañi tayül ta, fey tati elpelu tañi püñeñ tati wenu mapu kuche tañi tayül. Fey tañi tayül tati nentun nentuyeley tati lamngen. Wiñpe tayül kay ta Kali. Wiñbe may, wiñbe may, wiñbe llemay, wiñbe may, wiñbe llemay, may, wiñbe may, wiñbe may, wiñbe le. Küme may, küme may, wiñbe llemay, wiñbe may, wiñbe llemay, wiñbe to, wiñbe may, wiñbe. Eymi may, küme may, wiñbe may, wiñbe may, wiñbe llemay, wiñbe may, wiñbe to, wiñbe, wiñbe llemay, wiñbe may. Pingi tati wüñpe tayül küpalu ta ella wün tayül, ella lingafun wün ta küpalu. Feychi tayül ta tüfi ta tayül. Ta fente ta nentulay tati lamngen.